Chola puchi janulu himanga asoli ni etani chi Idu Mishmi ahola keji darga lombo. Assam ma buni anama dinu Kamrup district ma chi Mirza Palasbari ai chimane Bajaj Pulsar done Yamaha YZ bike kani me choda mane imu kapi shi ai done khege napra ya bane Guwahati Medical College Hospital tamako ma gitiga bada ahoga. Yama andunu khe bajima ali adungi ajeba mane Majigaon atikochi Jyoti Kolita, West Bengal machi Chandan Jena done Rangmati atikochi Nikhil Das he adungi chama shiga bamaho Nalbari machi Arnab Burman he tamako gitiga hone shibada ne police me la hoga. Dam ajitia ge me Uttarakhand atika ma bru tu ko anemi ga cha thu ge ne center me Uttarakhand ma me dam kachi ajitia cha nuwe la tega bacha he pramba buda ne amora bu chi puan joya mo lambu me la ne ga chi me dam kachi ende ajitia pa Uttarakhand ma chi mo eleya elawe Arunachal Pradesh ma he esa ba ne government me dam kachi aji tepu dala ne hoga chicha ta hoga da ahoga. State atika ni hoya Himalaya ango ma chi lipo atika ma khaga chabu ke Arunachal Pradesh ma bu dam kachi aji tewe lagam po chi da ne amara bu chi po anjo ya me laga ne 11,000 megawatt Siang Upper Multipurpose Project sum pula prage dam kachi aji tegan dega mbayo atika chi apo linga bawon burgo turko la prage Arunachal Pradesh atika ma abe tanda rumi yonga osada lagada ahoga. India ma chi Chief Justice Surya Kant me a exam juya la prage atika chi jola ko jiya imu he aliko prawi chi abrame soke gada lapa e da ne Abhijit Dipke laiga imu ge me Cockroach Janta Party CJP laiga online party ajite ge ne huni ma mahom 23 million follower kia bapa imu achia do ne lakada ajian do me impakhi wondega da ahoga. India tikachi ayu anambo me CJP tando pra uga maho autaji aho media kachalumbu ma CNN, BBC, Associated Press, Forbes, Al Jazeera donem The Guardian aho chopa donem online aho media me bu CJP atuga ne a online account ajine hetaiga Abhijit Dipke go chichagan dega da ahoga. Development jo ame tachi ame akwa pedone ikisha rumi aji ago huga uta na egene CJP account aji telama ho kayu iji jo mi nana online ji ga ayu anamro jola ko jiya imu rimi manji ko bela ga ai donem kajiaji dhorom ma chi imu me bu a party ma khiji ga da lai ya bu da laga. Ama ho CJP amu mane online rupiya laga chi po CBI me athu suga jiga laji nala ne Supreme Court ma case ge hati ga bada ahoga. Tawang police me ahani Tawang atiko chi Madriling done Nehru Park mane 3 lakh done 40,000 pahure, 72 gram bushi heroin aimu ga drug bombo 27 nu Tenzing Phuntsho done 27 nu Lobsang laiga imu kani rotigala dane DSP Taso Kato me la hoga. Amaho Lumla Police Station machi OC Ajati Mimi me chinela police me Lumla, SSB, Kharteng done Namtsering atikochi imol mugo arga gene atikachi 2 ekar alo ganja ma chesigala da la hoga. Amai chi court mama judge imu chogacha atu gene state government anambo me state machi court mama judge seat po khaga ma sho ne judge adaji na ne justice kani BV Nagarathna ne Ujjal Bhuyan apela Supreme Court bench me latiga bada ahoga. Buni niga Arunachal Pradesh government me atikachi jo amuchi pua atusu cha meeting jiga maho Tirap, Changlang, Longding atikachi imu mingi aro ge bane Tirap district ma medical college done hospital tamako ajitewe laprage ukho development jo ame thopuchi pua atusu gala da la hoga. Ikisha thopu ma Khonsa tikochi aiche abra shukhi aidone Lazu atikachi to ataga aiche laprage ukho thopuchi pua chi chaga ba meeting he Chief Minister Pema Khandu me jinaga ma Deputy Chief Minister Chowna Mein laprage imu kachi ukho giga bada la hoga. Nana amaya taga petrol he buni praga bushi amaya chana ba ega bane liba cha huni ma petrol ne diesel liter ke ma pau 5 amaya bada ahoga. Arunachal Scheduled Tribes Bachao Andolan Committee, ASTBAC me Inner Line Permit ILP pass ajo pachi po laga cha he lanji ga da ne Chief Minister Pema Khandu me laga ne a thopuchi po lila a committee ma chi member anu bo go chi chaga we laga da ahoga. Bahachi MGNREGA nga ba ega ne me achu aji tega na ba VB-G RAM G ma chi section 33 koko ma ne me rule achu aji ti chila he. Kebane asaga jiga aya paga jita ne center me la hoga ne atika chi imu me a rule achu chi po ka ji uga chi ene chi ko be la ke ji na laga da ahoga. Aya chu me he awe achala puchi ala me machi ni no jone paga mbo da la te ne akhaga. Abunya na Arunachal Pradesh ma chi West Kameng, East Kameng done Kurung Kumey district ma napra ayam bombo. Arunya moya abuli che oshada ne Itanagar Meteorological Center ma chi me la hoga ne Tawang, Kra Daadi, Itanagar ne Naharlagun capital atika done Lohit district lapage district ukho ma ichu chu ayam bombo. Arunya moya abu iga ochi ma laga da ahoga. Etani chi Idu Mishmi aho alima ho ndabane ene athuya keba jipa jiga ba.